I palåbra pairi. Guini mågi Saipan ti problema, no, masångan gi me'nan pupbliku lao giya Guam, ti siña, no, na palåbra masångan. Lao, sa', i guaka han, i guaka han, i toru, i toru pairi. Pairi, nai pairi para u na'gai påtgon. Lao ti ta tungo' håfa taimanu na matulaika i fino', i palåbra pairi guatu gi i taotao. Ti ta tungo'. Guaha na ma hongge kalan para un ma pachalik. Sa' achokka', anai guaha na hu hungok, annai mane'etnon kalan dos, tres na lalåhi. Pues måtto ni kalan hågu mås, kao malåte' o pues hågu mås. Lao gi tiempo nai påtgon hao trabiha, ti ma usa, no, pairi gi i ga'ga' han, para i ga'ga' han. Lao gi taotao på'go ma na' pinairi hao, no? Something like that, no? Toyota i pairi. Nai gi todu, no, bente na huyong taiguenao. I Toyota på'go mås pairi.